Taoh khe jang chung ata bai kauma salai nai, boro kma kma mai, akhe buskang wo pho no kma kma mai, boro bung kaham khe details sakhnari nai, rajaha ni khupo bai khe chung boro wo interview lalai nai. Joto nai ye tongnai rao no srai srai khe ma siri phi ou, jepho pho krung ye nang boro jat ter jat nangmo boi pai ye lamai ou. Khakchang wo nang no bo, chini stall wo nang visit khe phaimo ni baoh ye. Chung Kaubru bai taoh wo nini Gita, Gita pho chung bailai ha. Nini taoh wo Mumbai yo printing khe le tong ou. Bo khe chini bo proof reading ni master copy ma. Kaubru bai nini grammar, Kaubru grammar. Kaubru grammar, bo pho chini tong ou. Bo khe Kaubru ni dictionary, Kaubru ni dictionary pho chung mai thang ou, lalai mai ou bo pho. Nini Kaubru bai school wo poremo boi rao pho chung bo khelaimo tong ou, lalai mai ou. Khe bo khe Hare Krishna dormo khenai rao. Brao nini, brao rchah bajimo boi. Bo khe nini Ram Mondoli rao. Ram Mondoli rao rchah mamo boi. Bo pho Hare Krishna dol rao nini rchah bajimo boi. Bo khe nini Christian rao, Bru Christian rao rchah bajimo Kaubru bai khe ye khemo mo boi. Bo khe nini Kaubru bai nini smaikta boi, New Testament boi Kaubru bai. Bo khe Kaubru ni kalam, bo khe Kaubru ni poila siyanaima ma. Boro, bo boi no pai ye snung khe se nung Kaubru pore mai nai. Kaubru ni orthography ma ni poila kalam bo khe. Bo pho chini Kaubru bai poremaimo boi, nini jat jat khe nini Kaubru bai ma tang khe maimo. Khe bo pho chini Kaubru bai nini juda juda ma tuimungma ni Kaubru snamo ma bo pho. Hing khe nini bo arak no keha story khe ye Kaubru bai print khemo, borao pho pai pho lalai mai ou, mata pho khe mai ou. Hing khe bo pho Kaubru bai ma boi keha. Bo khe keha Kaubru ni kobita. Nini bo pai ye pore le mai ou, bo pho. Bo khe Kaubru ni, Bru ni history khemo ma bo khe. Bo khe Kaubru bai khe ye Holy Bible, Holy Bible khemo ma nini bo maithang ou. Ro wo chini Bru ni kom se kom nini saisi khol word boro tong ou. Ni keha nini snungmo boi, Kaubru bai, pure Kaubru bai khemo bo pho. Class, class ni? Class two, class two. Bo khe Mizoram, class two. Bo khe Mizoram wo brang snunglaimo ma boi. Timbru rao. Idioms. Bo pho Kaubru ni houhgra, rao kau houhgra ma snunglaima boi. Bini kau houhgra snunglaima ni boi ma, boro pho. Hing khe bori no chung taoh wo tre buskang wo, chini Kaubru chung nini school no introduce khe mani chung taoh wo buskang wo, maimani betha khe ma tang tong ou, haba ka tong ou. Abo nini bahanai, buskang wo government rao chini thing yo je material saimo, Bru teacher rao tongmo, Bru teacher ni list, Bru student tongmo list to chung already ripai ha. Hing khe Bru student nini jekhane class boi yo 10 jona tongmo, abo school rao chung list ripai khe, nini daiphroi rao dao no government thing yo chung, government thing yo notification mai nai. Notification chung mai hang khe chung nini, chini Kaubru boi chung nini abo no soi malai sanai chung already Kaubru ni je model committee, boi frame khenai rao, syllabus frame khenai rao, brang abo chung committee already khalipai ha. Nini jang chini Kaubru introduction ma, Introduction in Elementary Education orma notification mai thanng khe abo nini automatic chalu lai thanai. Chung nini buskang le haba kama bete khe tongmo. Ang bai ye chini Bru bongso rao chi ang chai chungmo. Taoh wo joto su chini Bru bongso rao, writer rao, nini poet rao, je soi tongnai rao, je rhyme soi tongnai rao, nang soilai di. Je soinai rao bo nang bo NCF ni je curriculum tongmo, NCF ni je guideline tongmo, NEP 2020 ni je guideline tongmo, abo no nang pho follow khe di. NCERT ni je curriculum tongmo, abo no follow khe di. Tangmi khe, chung nini boi yo thepha nai khe, abo guideline phathar chung thanngmai ya. Hing khe je soiha pho no abo no taoh thing yo sisao ye soimai mong khe, abo khe tang pho abo je model committee rao, brang pho nini bahanai, abo boi thepha thing yo khakchuimo kroi. Ong nai. Abo bai ye nang pho abo je soinai rao pho abo guideline no follow khe di, betha lai nai. Chung taoh wo chini, bahanai, chini Kaubru elementary level wo introduction, nini notification mai hang khe, abo ni pore hang khe chung tre habo churi churi tong khe nai. Abo ye joto Bru bongso rao, nini, bahanai buskang le chini Kaubru pho, chini man kau pho haba karu karu ong nai. Ang bai joto khaba chalai ye joto nangkhruhmo bai khe chung chalai na, joto ni nangkhruh wo chung nang ou. Tangmi khe, nung ang joto bo no, khaphang ri ye dedicate khe ya khe, chini buskang wo bsa tui rao panda wo chung abo no chung churi tnangmo, chung nini abo no khe nai khe, tini yo nung ang bsa yaphai ye tang khna ya khe, abo suh nangmai ya. Ang bai ye chung taoh wo, nini government chini yo notification mai pai pho, chini samung betha thong se. Tangmi khe chini Kaubru wo chung kasu ye ma bangma word tong ou, bangma word tong ou. Jemon chung boi ye kari thanng khe fill in the blanks, Kaubru chung tui kho. Opposite meaning no Kaubru tma hing nai, word meaning no tma hing nai, nini at a glance himo no Kaubru tma hing nai. Bodei khe bangma rao sab sama rao chini, chung nini abo no kau la nai de, ma bini word no de slai la nai, na new word de building khe nai, abo ni bangma chini samung tong ou. Ang bai ye chung nini keha hing khe chahak chung se chini boi kari ong khe. Ang bai ye joto ni nangkhruhmo chung nang ou. Abo ni loge wo, chung taoh wo buskang wo notification nang bai ya hing khe chung Kaubru ni development committee chung khalai nai. Abo bai khe Thesaurus committee kha nai. Abo khe joto ni government ni committee rao, Thesaurus committee rao ni samung ha hing khe, brang khe Kaubru ni je bibhinno spelling tongmo abo rao tuh nai, hing khe nini bahanai, new word building khe nai, abo ni ma rao. Chung abo bai ye joto chini Bru, nini educated rao, intellectual rao, hing khe tre tre ni joto ni chung phai joto thing yo, bo nang channel dei khe ang joto Bru bongso rao thing kabung sari ou. Khakcha ha bari khe jang chini ata no chini nangmo chumo, buskang wo Bru Sahitya Academy dei khe joto suh soinai rao no tre kha ka ye, kha bai ya ye, soilai nai bo panda wo, snunglai nai bo panda wo, akhe Kaubru no mai ya khe ong thanngnai rao, Kaubru sung chungnai rao boro wo pai ye, nang bo channel thing yo, number maingkhouh ye nang paimaimo khe krung ye, bo Hojagiri pai ya pho, je bo pho nang krung ye paimaimo khe, bo contact number bai krung ye pai di. Khakcha ha bari khe boro joto suh tini yo Kaubru no khatung ye, Kaubru ni soimung khamung no pha ye tongnai rao no, poto kaukma, ksung kaukma, akhe, poto kauthe, boro no joto suh chung taoh wo jora wo maimo. Aro bo ye tini yo ang bangma aini channel dei khe sa ye khnarimo tong ou, Manikko Raja, Reang Proja hingmo no, bo Bru ni story bangma tong ou, akhe boro wo Reang desh hingmo Tripura, Mizoram, Assam lasing ye, mthe mthe khe khaukpai yagmo boro kaukma tong ou, bre pho pha raja ong, Reang, tini yo abo dei khe ongmo pha, ongphi ye Manikko thamo rao boro kaham khe tong ou, bo ni khetre Rajmala, prothom lohor, ditiyo lohor, tritiyo lohor, akhe tre bangma soinai, tini yo Raichao Raichomso ni kaukma soimo, Raichao Raichomso ni kaukma soinai, tini yo abo bini boi ang mung confuse ong ye thanng ha, mami khe mela ong bo ang skang sa, Robin Sen. Robin Sen hingma khe Raikchao, Raiksom song, Tima Dumbur no the ye Hussain Shah bai khe jurdo ong phuh wo, aboro photographer ong nai ha, taoh wo chung di khe media hing ye khe tongnai, photo bu ye tongnai ha, abo kok barao tong ou, khakchang ou joto no.